Nowena orwa, it akumi yai monokanen ndi an o Amerika wonagekwe ndi akmen mbakaloner. Ulai tuan inoone aret mamungge lek, Lani wone mban o ari ndogo nombakwi nogo. Ambi togon kariwandak o, imi yi wagandak kime op a puwanen imi ari wagandak kuli nen ti kara tuan inoone mamuniyandok, ata mena Lani wone ti aganak kolorandok aganak ari yandi o yara. Togop mbaka an mbake togon. Tuan wone winon nano mendek mbunuk an winon we wone abonda namban Latin o an wari nogo, yi wiso an wari yi apit aret. Ti akumi inawone inombomini, inogolomini aap ti men inan nebunuk inik langgirak nombo nogo men inoone ndogot. Yo it akumi Indonesia o wari inoone ata nen it men it tuan nogo ti it andike Lani wone o wari nit ninoone wari iti it ambi yogoliga aret. It ene rukun nggologo liga aret ndogot, ata nit ninombomini, ninogolomini it akumi Lani o Papua ninap lomili unu wino inoone mban aret ninombomini nogo wone yogo nogogwarak, wone wone ti men ti yogo nogogwarak. It Lani wone paga ano nariyak aret, iyo mbi imbi inggi eeriyak wone mbanggo nogogwarak. Yo yabu eeriyak o, akumi inagandat eeriyak o, ogamboniyak o, inawi ogop eeriyak o, mena Ata nen itimi ninalila ekolo raga we wone ndi wone apit ngge nogo ti inoone Lani wone paga aret yogo nogogwarak ti. Yi nogo ndi mbunuk wagambunuk, it akumi alik mbi inoone wagambunuk ti paga nen akumi alik mbi inoone yogo igap penok pa, ti men ninawone ninawi agandarak orombi ogologoli. Ata it nit ninoone Lani wone aret ninombomini, ninombo nogolo ninogobamini nogo wone nagonggwi togon yogo eeruwak o, i it ninoone it inawone togon makinogo wagarak ti togon mendek an yonamakinogon ti it akulogwe ti nogo mbakwi nonggo akumi ti nogo mbarinogwe nogo a iya aret inoone ari lek akumi ti mbunuk eeruwak inoone mamunggo logonet ti mendek wone ari lek, nano nduk togon mbakwi kwe an nikimbake mbake ti yo. Ti nogo nano nduk ti abu yi men nduk, anawone men nduk, anoone men nduk, anoone Lani wone men nduk ndogot nombo nogolo time oma nde mene puk nogogwarak men nduk yo ndi mban nen tuan inoone nogo tuan onggi wagarak ndarak a o nen it nen yuwandak yi iluk nen nombomini iluk, nombo ndarak ogwak, nogolo ndarak ogwak yi iluk nogo nen aringgati men it akumi inoone alitinggi ogo nagarik nogo nen men it ninoone mamuniyak o, akumi inagabalo lambu abe men nduk, men inoone abe o yorak men nduk, yi mendek mendek abe wonagak yorak men nduk togop eeri nogorik o. Yuwanda ni, yuwanda ti nit li iruma mamuniyak paga men nduk, yi mendek mendek nit nineenggo lek ambi wakale ogogurak nogo it paga kagwi nogogwarak nogobamini yuwanda ti o, it men wone yi mambumburak mamuniyak ane ti wone it nit akame Papua mendek ni men nineenggo lek nogo mendek ti enda mamuniyak men onok nduk nit yogwi. Yo nit mamunggwi, tuan inoone ti mamunggwi ti togop mban, tuan inoone ti it akumi tuan iname oranuk ti paga nen it yi mendek mendek urulok mamuniyak kenok, ata nen meringgak komputer wari mamuniyak kenok, akumi oi membi, it akumi tuan nogo me time ari urorak kenok, ti nen mamunggwi ndogot yo yi mendek mendek magarak ti it mamuniyak kulorandok. Yo yabu ti mendek yuwanda nen yabu ti paga mendek kagak akumi men, akumi nen mendek nen tuan inoone wi paga nen men tuan inoone kenenuk nogo ti nen yabu me mokorariyak o we ro ti kwe paga nen ni nogo mamuniyak kenok togon kwe, ndi nit ninoone. Nit ninoone aret, ninoone aret. Nombomini, nogolomini, nogobamini. O mam purogon wonogogwarak mendek. Ti wewe, tate ayu, men age, ndok pe ndiyam age. Yuwanda nogo nowe nawot yuwanda ti ruwe nogo goora. We lek aret yinuk yogwe ti, nit kat keniki mbake kaga. Nogo niniki talambok, niniki abet ogarik bliri ogarik mbambakuniyak. Ti aret lek aret yinuk nduk, nogo ti yuwandak ko lui me, nit wone yogo logonet. Inone Lani wone paga yuwi lek, wone ti wone mbangga logonet, o Ndimbu inone nanggalak anggalak. Tuwan inone nanggalak anggalak. Togop ti ekwi nogo. Wone ambiret, wone ambiret o nogome mambaka. Togop ekwi nogo. Lani wone lombok lek, ni lek nogo. Ninombomini, ninogomini wanda ya ini wonogwe aret ogo nogo lek. Iwene tabu. Nalok alo ariga ti, nalok alo age logonet, ti nogo ti, ti nogo nen nogo Lani wone mban me aret yinggurak ge do. Togop me nduk, an yi, an o Amerika ogo ndandak, it tuwan o nogome, aakumi noone abe an we, togop eri togop me aret kwe ndi, an ti noone aret yi nen, an nombomini, nogolomini, men Lani wone, Lani wone porogon warak me, togop nduk aret nen, yili nduk, men, noone Lani wone paga. Ime rengga YouTube paga, men ime Facebook paga, men noone time pumbuk nogo togon ne peneng nogo ka. Ti titogon nduk eke, ninawa ninawa. Yo, nonggop nduk eke nogo nano mbaruk, men nduk, ene tati agi, yo. Ti togop aret. Me ndi, we ti ekwi nogo aret, ninone yi, ti apit ninambat erogo yaret kwe ndi, ata nen agigani ainen ti nonggop aret yindogonigen. Yuwandak wulugen bulugen bia, ata nen mene eligen bulugen do menda na rirogwe, inanigen warna bia. Inok ti wanok liiru mamunggum ga mambi we, liiru mamunggum ga nogo ti inok men Ndimbu inone, tuwan inone mban aret mamuniya igwe nogo ti, Lani wone mbi lek me, togop eriya igwe. Inok me ti, yuwandak ninalok nogo wa it Lani wone inok pu inebe wari nogo iga. Ti nit men aakumi ninone nogo ti Ndimbu one aret wigak agarik, Lani wone men tuwan one aret wigak agarik eka logonet, ninone nogo nanggalak anggalak erogo pun togop me ndi. Nowe nagot kinaonak wa, men an wone ambi yurak mbaka logonet ti kit aakumi, nit aakumi Papua Lani lombok nogo ninone ti yabok iragarak me, kiniki irom mbe mbako logone. Ti nogo yuwandak aap enanggo logwe wologwe arik nogo Lani wone mban yugwi nogo. Yuwandak ti agigani aye ninawi ndak nagagerak ninenggilek yogop men apit penolinggi yogop ndari negekagak, ata nen mbere age nagan togop arik negekagak, it inebe ti nen ambit ambit lek agagak erom ndi. Inok yi wone ndi wone it Lani inok paga ni yogo nogo aret wonogwarak. Yo. Timbin ni ken jere kembete. Yo. Togop me o yuwandak wonage ti. Eringga Facebook wonage aret, yuwandak eringga kamera noone yigarik wonage aret. Ti nogo ka mende ambi togop ti wonage nogo ti wakangge logomende aap inanggologwe ti. Aap inanggologwe ti inone unggut mbanogo purak. Wone wengge mbet yogo iga pit aret. Timba yogo iga ka, bulan bulu pa ekena gara iga ka. Ata nen wone men o kunu kunogwarak men time wendak ko ya wonogwarak ti nano nduk logwe time. Time ti wone togop ti ndak-ndak agan wiga, ti abok aret mbanogo purak. Yo, yi maluk ndi maluk kan ko ti nonggop ekwi nogwarak. Togop ti wiga ti, ninone ti abu mbanogo purak. Ati nano nduk yagi ti, an ndi ke o Amerika o ware. Ime ti aakumi inaworak. Nit aakumi Papua nen Ndimbu niya wirok lek. Ata it, nit aakumi Papua o nggween nineyingga warak me, ninanggween warak, ninaniyo warak ti. Togop ti, it aakumi o mande me o ime wonogwarak, Amerika ime wonogwe. Ando togop kwe ndi it ineruwak men, it Ndimbu lek men it lambu aakumi men ando men tuwan o yorogo ari nogo, nogo o ime nggwi wonogwarak. Nogo men inone tuwan one. It aakumi ime inone alik aret. It inone alik aret kwe ndi, it aakumi ti nggwi wonogwarak. O ninone mamuninip o, ito yoragwarak. Yoragwarak nogo yora logonet, o nit woniwanak o Papua ke punuk aret. O yabu me eyak nogo ti it men tuwan one mamuniyak o. Yi mende ndi mende eyak nogo ti tuwan one mamuniyak o, agan logonet. Inogo ir aakumi o yime mendek nogo, mena inogo inone wonoge nogo aret kwe ndi. Inombo bo nogo warak, yogondak elege mbuuluk ni eerogo yori. Abok ndimbu inone mamuniyak o, tuan inone mamuniyak yo wore, yo wiero bia. Yo, togop aret mendek. Yogondak, ti yogondak ninombomini, ninombo logo wigan op yinuk aret yogondak ti we, mi ir inone, mena, ak mi mendek ti inone abu ko mbakari nogo aret togop. Togop mendek nir ak mi apuwa ti, nir ndimbun e tuan inone mamuniyak yo ata yogondak, men woko pati nogo logonet, ninone nogo lek arigin togor. Yo. Wati wa buak nen, nen nage yaramit ko bariyak. Yogondak ti we, men o, ambi kage, yogondak eeriyak ti, op yagarak ti ti eeriyak. Yo. Inone nggumba nogo, lirumba nogo purak, lirumba nogo we. Wone we ndo eeriyak. Awone yime, awo, yo niniki mbakanara ir aakumi men. Ninogobamini, men aret, yogondak, nir aret, ninogo, men o anogoba kunagarak, men nggare yanggi ndi anogoba kunagarak non. Nen aret an kunagarak lipi nogo. Abok yime ambi kuwak eeruwak aret mbake kinen togop yoragarak. Wulogwe wae, yi wone yo, yi ir ili yo, Lani wone yi a omba yogwi kwe, ata nen, nir ambi eeriyak nogo, kir ninogobamini, yogondak ir mamungga, nen aret in wewi aret me, yogondak, nonggop eekotik kondo be, aret. Ndi an nen, wone time yoraga logonet, wulogwe, ambi kiniki mbakwi kino ini bo yo aret yo mbaka nen, an togop yoragarak, wulogwe wae, nit ti, nit mbe Lani wone yo pro logorak nogo ti ata, time, kir ninogobamini, in wewi aret me, ti nogo nen yogondak, rari yogwi nogo mendek, ko luk yime aap inanggo logwe wone mbanggwi iyak. Ala wone mbanggwi iyak. Togot, inaruk koongga eeriyak, rari yo mbe me time, wat maleen nogo pinorak o. O ilim-ilim abok aret. O ogon paga Papua, we nggeme-nggeme abok aret. Anggur iri banggwi time abok, togop ti men maleen nogo pinorak o ya. Ti nano nduk yorak nogo ti, it wulogwe mbuulogwe yogondak nogo it, ninogobamini, yogondak iluk mena, mbuuluk eerogo piigarak nogo we, ti nogo it inone, ninone Lani wone mbanggwi nogo konenggo logonet, ti nen, me it inone we nogo konenggo logonet, o, yi ninone yaga, ndi, mena, ndawi yogwi, Ala wone mbanggwi, togop nogo, elege mbuuluk yogondak nda nari we nogo, konenggo logonet togop ariyak. Yogondak ndimbu, ndimbu, ndimbu eerogo waran danda. Ndimbu ne nogo, yogondak ga mba, mena, ringga, telepiti o yogwe aret kino. Inogo paga inaruk konenggo logonet. Ye, yogwi nogo me, kwe ndi mbumbe runda ndingga, mende, wone kanok we gatan, wulogwe mbuuluk yogondak yogwak mbono atik. O ya, we yagati we nogo, togop nogo, togop nogo ti. Nit ninaruk koniyak ti aret ya ndogor. Yo, ninaruk konembunuk, it nogo ti wone ir ninenu ariyak ndogor. Yo, inone ninenu age, ndi wone nogo yin mamunggwi, togop eeriyak. Togop mendek, we, yo, togop yagi yo nage nagarowa, yogondak ti ni nogo na ili eeriyak ti, abok mondok aret eeriyak. Nene, time mbukumba nogo purak. Men wone yogondak, yo pe, men an aret ari yogi eeriyak. Ti ninombomini ninogobamini yogondak, me wonogwe aret ti inone kumba na bura. Yo inone ndi wone yo ya te ra bura. Yo. Togop ti kwari roro nage. Yo. Togop mendek. We an we an iniki mbake logonet abu op eeriyak ilik togop mbake yage mendek. Ya ir aakumi nen o. Kari nano nduk an ge mbakwi kwe ndi. An wone eerigin nen ndi ambi op eeriyak pra op ili mbake ti. Kir ambi mena eeriyak. Eekwak aret nduk mbake yage me nen. Ya yo ninorewi ninagalogwe wa wa wa. Abok aret. Inone le ro no na wa.